Dayê, dayê, ti zaf kewta mi vîr. Besa gurbetî, besa gurbetî, bîr tîya ra mi vîr. Çarşîyê cêr, qicekê mi ho çimon mi vîr. Çolîg, Çolîg yew eşq a. Kewta mi zêr. Wisar dîyena û kesî axir wişena dilo dilo. Ti qeçirê mîr mektub nîyenisena dilo dilo. Hê seven ha? Kesinlikle. Ma, gela temaşekar ma, qena hêna Turan Bere nişta, Turan Bere zaf weş iz nişta. Înşallah zerr ra zî von. Wa bitine temaşekerdo ma pîr, ma von se? Ha sebena. Ha sebena. Ha sevena, sevena, ha gêrena, gêrena, setinîya xal kenar de Çolîg cor gena. Kenê heşîn derderî, gurê barî çimsîyayî, ez heyron alayînî, kenê zazûn çi rindî, kenê zazûn çi rindî. Ha sevena, sevena, ha gêrena, gêrena, setinîya xal kenar de Çolîg cor gena. Kenê heşîn derderî, gurê barî çimsîyayî, ez heyron alayînî, kenê zazûn çi rindî, kenê zazûn çi rindî. Gela temaşekarê ma, Ramazan Bingöl a vatê ma, ma dewam kên. Kanalê ma yew çend aşm tadîlat ib. Ma hêna apîyê. Etya ra koma goşnûn ma ser, kum guştarê ma ken, ma selamon xwu ci şawên. Ena programê ma, İyi Gün Kuaför, Abdülkerim Akbulut, Murat Akbulut, Hacı amca, Abdülkerim amcaya ma etê ci rê zaf zaf teşekur kên. Yin iz gela destek da ma. Serrûn ra ser, a vuna qey 30 serr winîka in kurê xwu kên, ha berbertîye kên. Ma etê ra gela yin ra zaf zaf teşekur kên. Yin iz qey zon xwu destek da ma. Ma etê ra zaf zaf yin rê selamûn kên. Gela temaşekarê ma, programa ma, vatê ma, Ramazan Bingöl a vatê ma, ma dewam kên. Ara ara şîîr ma, kilom ma, ma gelek sohbet xwu zî kên. Zaf değerli, qîmetlî yo deger ma. Gerçî wiha Almanya da, ama ara ara yen şin. Oca sanat xwu îcra ken. Oca qey zon xwu a xebat dûn. Ez etya ra, kum ha semed zon xwu yo kerra non kerra ser, ez ci rê zaf zaf teşekur kena. Çunkî zon ma, gela temaşekar ma, ma war yemnû vêc, ma vûn ma mar pês. Kanalê ma watik yo ara ma benê tadîlat ib, benê gela belkî sorun ma bî. Ma înşallah hal ke, ama etê ra pê ma bên pîya, ma deston xwu dûn yemno. Înşallah ma hên etê ra pê dewam kên. Wa kanala ma tim û tim wa bib. Wa zazê ma bîr yo ca, ume destek bid ma. Ez etê ra kum qey zon xwu xebat ken, kum qey zon xwu destek dun, ez hemîne rê zaf zaf teşekur kena. Ewr misafir mi kum? Misafir mi Turan Birlukara. Watik ez ina vac, Turan Birlukara, watik nomeyê şawiyan mi şawit se car, bena hol deza, bena hol. Ina kilimayê gelek zaf zaf weş a. Ez zaf dermek, ma benê Turan Birlukara bişa ez. Turan Birlukara kum? Ewna ti xêr ûmê, sarê çimûn ser ûmê, ti ta Almanya ra ûmê, ti Çolîg de, ti cê xwu de, memleket xwu de. Turan bira, ti çi dawon ma, ayka goştnûn ma ser? Öncelikle ez zaf teşekkür ken tu birê mi, sarê çimûn ser, ti em program viraşt, ti ma dawet ke birê mi. Ma ti zaf hol dî, teşekkür ken. Turan bira kum, Turan bira ez îkî hem zazakî qal ke hem tirkî qal ke. Ez zaf zazay ma hol nîya. Ez enê öncelikle vaj, Turan Bira 2006 yılında yo mahalli kaset viraştna ma, ina yo kaset viraşt birê mi. O waxt şart ma zaf hol niye, o dönem, o zamanut. Ma semê zûn xu, zaten yani mi tum vatin, nasip kısmet bîse, eğer ma sanat ma o duruma imeyse, ma semê zûn xu, ma lawik vun, mecbur, çünkü lawik ma, değer ma, eki, o waxt iz mi vatin, yani, yo insu eğer kültürü xu çikense, ez mi karar mi çi inav, müziki wa bibe, birê mi. Çünkü müzik evrensel, şar pê müzik sinasnen, çok hız pê müzik çiken. İnşallah dest mi ra çi tami se ez semê zûnî xu, memleket xu, ez yani her zaman hazira, yani ez kesinlikle çiken. İşte projeyê mi est, qismet nasip bîse, emser yo Almanya şîîrê mi esta. Ez ayê şîîr virazen, yo klîp ma uncên, ma yayınlamış kên. Ay ra pê ma înşallah, bena hol, ha se bena ma vun yani. Ma memleket yo klîp çî kên înşallah. Sarê çimûn ser. Eyvallah, teşekkür ederim. Sarê çimûn ser ume. Eyvallah. Mi va se, kum semed zon xwe yo kerra non kerra ser, wa yo xeçek ib. Evet. O mar zaf değerli. Çünkü zon ma mar zaf değerli. Kesinlikle. Çünkü zon ma zon dayê ma. Kesinlikle. Ez êtera sot ma şin kum se, gelane vuna, ez pîzo safî ra vuna, ez zêr ra vuna. Bîrun ma deston xu bidî yemno, bîrun ma war zon xu vec. O ki Zazakî ser çita est, ma war hemin vec. Ena kanalay ma bena, kilom ma bin, değer ma bin. En qeda değerli sanatkar ma bin. Ez vuna ma hemin ir war vec. Ez zaf dermek, gela temaşekar ma, ma şima hemi kot ma vîr, ez ona maz kot şima vîr, ayra Ramazan Bingöl ra vatê ma, ma êtera pê înşallah nasîb bîse Zaza TV ma dewam kên, eniz degerun ma ra qe zon xu, qe kültür xu ma dewam kên. Kesinlikle. Ez zaf derg nîkena, evuna hemi vatik Turan Bira nomey yen, hemi bena hol pawên, evuna ma êtera pê bena hol. Ma başladık da inşallah. Turan Bira. İnşallah. Ma, inşallah ma vata bena hol, inşallah bena hol. Ma vaç, yo bana. Wa bîr, wa bena hol, wa bitine temaşekarê ma bîr, wa êtera Edirne ra Kars, Avrupa ra, sot ma şin kunca, wa hemen bîr. Dezeyno ho cotuyeno, zimyeno xı dadano, cıları xı pyaşeno, dezeyno se alayo. Bir dakika abi. Dezeyno ho cotuyeno, zimyeno xı dadano, cıları xı pyaşeno, dezeyno se alayo. Bana hol desta, bana hol, em serni bi serni dan. Bana hol desta, bana hol, em serni bi serni ban. Me vajin hal ma seba, bana hol desta. Tayîz berdo. Bena hol desta, bena hol, im ser nîdî ser nêben. Bena hol desta, bena hol, im ser nîdî ser nêben. Bi baş ino hal ma sebe, bena hol desta, bena hol, bi baş ino hal ma sebe, bena hol desta, bena hol, bena hol desta, bena hol. Im ser nîdî ser nêben, bena hol desta, bena hol. Im ser nîdî ser nêben, bi baş ino hal ma sebe, bena hol desta, bena hol. Bi baş ino hal ma sebe, bena hol desta, bena hol. Bena hol deza, bena hol, saet tu weş, tu zerra vat. Ma vun se gela temaşekar ma, iniz xebatkar ma bib se, iniz xebat ma bib se. Qey zon ma ser, ma tim vun, zazakî ma gela ra ke ina zaf weş o zon. Çimkî wextik ma dêron xu vun, Turan bira ne, kilamon xu vun, tu zerra vat. Ete Edirne ra Kars. Ewropa de kum ha kunca goş nûn ma ser, kuştere ma ken se, ma vin înşallah bena hol, zaf bena hol. Înşallah. Wa hemin bir. Ena diyere xu tu çi waxt nişt, tu çi qede viraşt, isterse ayg nîzon, wa benê ayz wa bezon, ez de tamaşa kerma. Evet, ena dêrê mi, ez ina vaj birê mi, ki ena bena hol kelimesi, yani Zazak yo atasözü yani, otur yo. Çiya Zaza timtim van, bena hol vatî, ma o waxt qijî, ayb mi, xal mi, pîrîk mi vatî. Ya înşallah bena hol, meraq mekin. O ya ra tabî, zamoşi, ena bena hol ma timtim zaten vatî, yo raj umbayz mi, o waxt tabî dertlî, ina emni rajî, ya mi vat, zaf düşmüş ben, meraq mekir. Bena hol, wulay bena hol. Em ser nîbî ser nêben. Îna ûnîya mi ra, ya wa wulay wa, înşallah bena hol. Aya daqat, yanî zaten 5 deqîq mi nişt. Va bena hol, înşallah bena hol. Ma bayî ez kum ra zûna vûn, wulay nêben hol ama ma bayî. Înşallah, înşallah gele temaşekar ma, ma heme vûn bena hol. Înşallah. Saet tu weş, belkî tu nişta. Teşekkür ederim. Tu weş zona, tu zerra ona. Ez ena zona, gele temaşekar ma, ena bena hol, Turan bira, eg nasîb bise, klîbî ez onca. Înşallah. Ena bena hol, avna qeserun ra ver, epey yo zaman ez viraşta. Evet. Ena ho Turan bira avna qeyno daha hol, îna altyapı ye, o müzik ye, evet, bene daha hol şima virazên. Înşallah ay gueş non ser temaşekar ma, evet, daha hol xur gueş non ser. Daha yo lezzet kesinlikle, kesinlikle. Birê mi ez zaten o waxt ma ina lawik mi viraşt, îmkûn ma çinî yeb. Zaten yani o zamonu yani o kadar teknoloji vun ya, ma çinî yeb yani, cihaz ma çi bi. Mi yo ca viraşt ez vêjawa. Îke niyet mi qismet buse, emser ez bena hol, ez şêr stüdyo ortamî, temiz müzik ye, işte her çî ez sağlam, yani zengin yo müzik bikir, ez em parçe dünya genelinde yani wa beşdarî bik, wa çi bik, o amacımız zaten o. Îkî mi kanal xu kua, sosyal medya mi yavaş yavaş kera tamam. Înşallah emser daha klip miz be, yani niyet mi o. Dehê klibu ez virazen. Ama öncelikle yo Almanya şiiri, Almanya şiiri qediyase înşallah ez dehu parça bena hol, pêra ez hesebena. Sarê çimon ser ma vun. Teşekkür ken birê mi. Înşallah, zerrê tu çina şinase. Înşallah, înşallah. Ve Cenab-ı Allah kuma kuştere ma kense, zerrê kume çita hol, çita haşinse, ve Cenab-ı Allah hemin nasip bib. Amin, amin. Çünkü Zazaca ez tim bona, Turan bira. Ma çita dest ma omeysa ma xebat bik. Awk dest ma ra yena, zon ma ra yena. Ma qe zon xu, ma cefa, cefa. Kesinlikle. Bir cefa toyni ben. Aynen. Ama peynî cefa, bun sefa esta. Kesinlikle. Ma devam bik. Gele temaşekarî ma, Turan bira ho Almanya ikamet ken. Serun ra ser oca, belkî ayk şinasnên, zaten nîşanasnên, ayk nîşanasnên, o zî ma bî vesîle. Înşallah terapî nomeyê ma daha zaf, ma daha zaf şima şawên, şima daha zaf goş non ser. Ez tamamê programa, ez gela qey xo ez ena teşekur kena tu. Ez teşekur kena birayê mi. Ez ê te yo çî, inkê ko mi vîra vaj, qey qanala ba mi behs ke, gela temaşekar ma, in Turan bira, in sponsor ma, Abdülkerim Akbulut, in İyi Gün Berber, en az belki 50 ser Çolîg id hemen hemen berber verîn yanî. Maşallah. Êno bik, tişon lacî, ayik yi tıraş bî, lacî ha turnun yi tıraş kerd. Maşallah, maşallah. Ez çi tera baş, tim omên cem mi, ero Remzun bira. Ero na kanala ma çi wext bena? Ina cara en tera hes ken, en Allah tera razî, ma ra zaf hes ken. Allah tu ra razî. Ya Remzun, ya ena kanal tîn a ki, şima çi wext a ki, ez ê tera cir zaf zaf sermon kena, lona yi desta. Aynı, Masum. Abdülkerim, Abdullah. Hacı amca, tu va çi wext bena, çi wext bena. Elhamdülillah ma ke a. Înşallah ê tera pê ma derson xo yerno. Înşallah. Ma bütün Zaze ma destek kanala xo vecîn. Înşallah. Înşallah ê tera pê çare hînmî xebilîna. Înşallah. Ez ê tera bütün Zaze ma ra kuma destek ton, ez hemin silimon xo şawena, ez zaf zaf teşekur kena. Çünkü kanal iz ay şima ya, zon iz ay şima, kelam iz ay şima ya, kesinlikle, değer iz ay şima ya, heme pê ti ma. Eyvallah. Ez, Turan bira, istersen Almanya, ocak Zaze ma zaf. Ha. Ti bena ay ra behs bik, ma yo bena zor hoca mesela, hoca, kesinlikle, Zaze ma çi qeder sanat ker, yani kültür ser, zor xo ser şey ina xebat ken, yani çi qeder ti hoca ayik nuzun ma beni tura. Beni göç bin ser. Kesinlikle. Îkê uca miletê ma zaf a. Ez îtya nimya, ez Hamburg ra ameya îtya. Yani zaf değerli unsur ma, işveren, yani iş adamları pyor ma est. Allah pîyoruna razî. Yo eksikliği esta, vun müzik ma çinî yo. Vun Zazaca müzik çinî yo. Îkê qismet nasîb bî se ma înû viraste, ez şin pîyoruna vun Zaza halkı. Yani ez kumî mi dîse ez vun ma xi tanıştırmış ken, ma müzik ken, işte ma kültür xi çî ken. Allah pîyoruna razî, yani pîyor destek dun ma, vun illa ki ma müzik xi viraz, ma spor, işte Almanya spor mesela, Bingöl Spor est. Yani kültür ma çi wa daha vila, inşallah ma programı ken ama milletê ma zaf a uca. Milletê ma gerçekten zaf a, pîyorunu zaf zaf teşekkür ken. Yani yardım ma ken yani. Sahip ma çıkmış bin, inşallah ma ina klibi ma Hamburg'da onca, Cahit abi oncan. Ez îtera silomûn şawan Cahit abi. Yiva înşallah ma yo klîba xo uncên, Cahit abi dest ci derg uca. Hewla her çi ken yani. Ez ê tera canê Cahit Balat. Ez teşekkür ken. Cana Cahit abi yo. Ha, olay. Hem, ha, olay. Hem sanat, zaf çi. Ke tey nomeyî ra, ê tera ayk nomeyî ma vîr nîyome. Ma bütün o değerun xur zaf silum ken. Ma Çolîg ra, aynen, ma cil zaf silum ken. Kum ba ez hêna vona. Ez gela bîn yê, ez ê nêw çizgî kena pa, ez hêna vona. Ez vona qey zon xwu, kultur xwu, kum yo xebat ken, ma dest xwu bici, ma dest bici, ma cir destek bi, ma yardımcı bi. Ez ê tera Avrupa, özellikle Avrupa, aynen. Mehmet abi, babası. Mehmet Fatih, ma heminir. Ma vana ki numara ma vîr nikot, ma Mehmet abi. Mehmet abi zê değer. Zaf değer, ez, yani yo, îkê Mehmet abi ahan Zaza parçeyê viraşt, yanî Zaza îkê ez ene vaj, îkê Zazê ma, ma niştîyê ma çin e, yanî zor yo dil, îkê ma zaf hol Zaza nizun. Înşallah ma tay xewtên, înşallah ma Zazê xi daha kên hol. En çi qeder ben niştiş, ben wendiş ben. Ma wendiş ma çin yo. Înşallah kitabo, şîîro, yanî ma daha ben ilerlemiş ken. Çünkü Zaza ho ben vîn, raşta ho ben vîn yanî. Çünkü ma ra cêr îkê în qij nizûn, hê, yanî pê muzîkî û pê tîyatro ma înşallah daha da yanî ilerletmiş ken. Wa qij ma Zaza bizûn, wa xi vîra nêkir. Zaza hol a. Bu ma xi vîra kö yanî. Von se, tu dî Türk von, söz uçar, yazı kalır. Ma qey Zaza xwu ma vun, ma biniz, ma vaj. Çünkü wextik ma nişt, ma vaj, ma yo ca qeyd ke, ma yo qilê bohoriz on ser. Kesinlikle. Hani çita ben wa bu, serun ra ser viriz, hocam ona. İşte Mehmet abi aynı aynı. Çitin, çünkü Turan bira, bena hol, belki 20 ser ra ver nişt, hoca ruenay. Kesinlikle. Bu ser ra ser umel şî, hocê xwu ra. Aynen. Ez gera dama şeker ba, Ramazan Bingöl ra Vatê Ma, may dawam kên. Ez, ma va Çolîg, ma va Bingöl, ma ez qey gurbetî, mi ra vûm se tizon. Vun ekserî Ramazan Bingöl, vun gurbet yazarî. Yani genelde gurbetî ma nisên. Çünkü gurbetî, ay gurbetî diya, ay dej diyo. Ay hesretê diya. Ay hesret dayê xo hond, hesret bayê xo hond. Yanî ma gera ekserî ma gurbetî nisên. Etya kum ha goş no ma ser se, ez serê Ewropa d. Ma hemir vun se Turan bira, ma vun Çolîg yew aşq a kewta mi ser. Çimkî Çolîg aşqê pitinê Çolîg uncu ya, ha zerrê emin da. Eyvallah. Memleket başka o. Serkan bira wa bîyer. Dayê, dayê, ti zaf kewta mi vîr. Bes a gurbetî, bes a gurbetî, bîr tîya ra mi bir. Çarşîyê cêr, qicekê mi ho çimon mi vir. Çolîg, Çolîg yew aşq a kewta mi ser. Bî Çolîg ez dinya pey sekir. Bes a gurbetî, bes a gurbetî, ez ca verdî şêr. Emir qidîya, ser ho şin ser û ser. Çolîg, Çolîg yew aşq a kewta mi ser. Dayê, dayê mi rayêr mi pawena. Çimyê cadi d' mi bermena. Hesir, hesir çimon xwu rişnena. Ya bermena, ez qehyena, ez nalena. Bî Çolîg, ez dinya pey sekir. Bes a gurbetî, bes a gurbetî dayê, ez ca verdî bîr. Emir qidîya, gurbetî emir qidîya, ser winîka şin serûn ser. Dayê, dayê hesrêt tu ho mi zêr. Dayê, Çolîg, Çolîg yew aşq a kewta mi zêr. Çolîg yew aşq a kewta mi zêr. Wisar dîyeno kesî axir wişena dilo dilo. Ti qicirê mi rê mektub nênisena dilo dilo. Demi ra vaj tu xwêr kum ra hes kena dilo dilo. Hes kena dilo dilo, hes kena wext dilo dilo. Demi ra vaj tu xwêr kum ra hes kena dilo dilo. Hes kena dilo dilo, hes kena wext dilo dilo. Umnû dîyeno kesî axir pêsena dilo dilo. Demi ra vaj tu xwêr kum ra hes kena dilo dilo. Feqîrê Çolîg mi vîr ra nêşina dilo dilo. Nêşina dilo dilo, nêşina wext dilo dilo. Demi ra vaj tu xwêr kum ra hes kena dilo dilo. Hes kena dilo dilo, hes kena wext dilo dilo. Fun çiraq guretîn dilo dilo. Werê mi diyor halak mala wik fatîn dilo dilo. Yo mi vatîn yo mi dima yê vatîn dilo dilo. Yê vatîn dilo dilo. Yê vatîn wax dilo dilo. Yo mi vatîn yo mi dima. Yê vatîn dilo dilo. Yê vatîn dilo dilo. Yê vatîn wax dilo dilo. Saet tu weş. Saet tu weş. Wa bitine itre kum a goş no ma ser, guştarê ma ken. Wa Avrupa da, Edirne ra, Kars da, wa bitine gurbetî yo şîr. Teşekkür ederim. Turan bira mi yo, çik farq ken. Wextêk tu ena dervat, ma ete rehme Humay îz Rençber Ezîzî ri warsên. Kesinlikle. Îna sankî sewt tu enî zon ayka guştarê ma ken belkî yiz o qeda belkî, sankî îna bene yo tinê, îna sankî bene veng Rençber Ezîz, o yo lezet. Yani, enî zon ayka guştarê ma sa nika ayz belkî yiz çî miken. Îna yo lezet sankî îna bene yo soti bene çî, îna gırtlağı bene bi. Saet tu weş. Allah razı olsun. Zerra vat. Teşekkür ederim. Zaf weş vat. Teşekkür ken. Zaf teşekkür ken. Ez teşekkür ken bira. Rençber Aziz, ma vat, Allah rahmetli civarık. Wiz Almanya, aynen, hocası rahmet, ma etya Rençber Aziz. Tüm merdum var ma rehme Huma warzên. Ez ene vaj, Rençber Aziz, yani zerrê mid yo bambaşka yo însan o. Yani zaten eşya Almanya, îna düşmüş bîya ya Rençber Aziz mi mît ya. Çünkü Rençber Aziz değer ma, yani vengî, çîyî, yani bir mid bambaşka, qeyr mid bambaşka. Ena qaliz çend hayr, îna umbayz ma ra va ya, va abi ez tu ra ene vaj, vati, ina lawik vûn sankî Rençber Aziz va, o çî dun mi ya. Demek, demek mi tena fark nîkay. Doğru ya, doğru ya, vallahi. Mi tespit weş. Îke zaf, zaf, yani en çî zaf, îke mi zaf çî dike, ama inşallah ileriki zamanit ena lawik ma çî kêdan mi değerli ya. Yani zaf değerî esta. Ez tu ra bira ene dek tamam. Evana demek Zazon Rençber Aziz nêqidîyê. Evet, kesinlikle. Elhamdülillah. Elhamdülillah, çok şükür. Yani Rençber Aziz nêqidî. Kesinlikle. Şima ra peyz, kesinlikle, ma ra peyz, Rençber Aziz hama zavîyên. İnşallah. Ma etya vûn sen, yeter ki ay kama ma yên. Kesinlikle. Ma îna xebata hol bik, wa zon xo bizonî, kesinlikle, ma de ma bî. Kesinlikle. O amaç, yani amaç o zaten birê mi. Ez ene vaj birê xêr, yani Allah nasip qismet kerse ma inşallah ma hizmet dun. Ez ene tumtuman genç yên, genç wa bîyer ver ma, genç değer ma, siba nebî, gencu zaten sahip ma çıkmış ben, yani yoksa ma çara ben kardeş, genç zaf önemli, wa müzik ma dinlemişik, wa destek bir ma, wa eğer vengin, sanat yin, yani has kense, wa bîyer ver ma. Çünkü ma o yan bazen ma zamanı, ma o imkan çine, ez zaf qehrîn mesela. Ma vatin ya wa yo, ina cê ma estin. Yani ma şi lawuku vac, ma şi bimwes. Yani gerçekten o eksikliği ha zerrê ma d. İnşallah ina ra pê daha da ben hol, genç ma ez müzik virazin. Yani ma dima yani çi bik wa, bilnisi wa bilnis. Çî bîke, we yo îcraatin esb. Înşallah bena hol. Înşallah bena hol. Bena hol, evet, ez, ma va bena hol. Evana belkî bena hola dima. Tolî ton vun hê bon, vun hê se bena. Aynen. Vun hê se bena. Kesinlikle. Ma, gele temaşekar ma. Qena hêna Turan bire nişta. Turan bire zaf weş nişta. Înşallah zerraz bon. Wa bitine temaşekerdo ma pîr. Ma vun se. Ha se bena. Hasebena. Hasebena, hasebena. Ha gêrena, gêrena, setinîya xalkê la, rindê Çolîg cor gêna. Kenê heşîn derderî, gurê barî çimsîyayî, ez heynûn alayînî, kenê zazûn çirin Kenê Zazûn çi rindî, ha se bena, se bena, ha gerena, gerena, setinîya xalkêna rindê Çolîg cordîyena. Kenê heşîn verderî, gurê barî çimsîyeyî, ez heyvûn Allahînî. Kenê Zazûn çi rindî, Kenê Zazûn çi rindî. Saet weş Serkan bira, saet weş. Ino rêna çi rind o, kenê hêça durind o, bena piç piçeyino, evûn hini qal keno. Ha se bena, se bena, ha gerena, gerena, setinîya xalkêna rindê Çolîg cordîyena, rindê Çolîg cordîyena. Meho bira bêver mi, ina lawik semê tu, ez zûn derd ti zafî, de vac in hel ma se ben. Ha se bena, se bena, ha gerena, gerena, setinîya xalkêna rindê Çolîg cordîyena, rindê Çolîg cordîyena, rindê Çolîg cordîyena. Saet tu weş. Teşekkür ken birê min. Gele zaf weş, tu hêna ser ra pay, ma zaf teşekkür ken. Eyvallah. Yanî ez ene vaj Turan bira, hakikaten tu dî von wextik yo însan hem binis, hem bijen, hem vac. Kesinlikle. Yanî in meziyet gele herkes nîşken. Zaten wextik yo çî zerrê tu ra nîyome, tu zerre nîşkese, kesinlikle, zaten tu kesinlikle. Ez îke gele temaşekar ma, etya şima ez ayke guştarê ma kên, ez zona şima çita fark et, zon Turan bira. Ya in aş, in îş yo aş, ti zerra van. Yanî wexto ke yo însî yo îş ra hes nêkse, kesinlikle ti sek bik o yo ca nêşî. Abi nêben, kesinlikle. Ama ti in îş ra hes kên. Ti zon xwu ra hes kên. Ti hem wexto binisên, ti wexto vun, ti aşq ra vun. Kesinlikle. Ev vuna se gele temaşekar ma. Vun yo mîrik çita ben we, şaîr ben, dêrbaz ben, kum ben we. Wexto ke zerra ke ti aşq ke, çerek we, tuayna we, bitinê çita bir verîye nafîle. Kesinlikle. O cê xwu ke. Kesinlikle. Îke ço pê zerrexî yo îş virase, kesinlikle o îş tamam. Ama pê bê zerr ço çîk se, vun hanî ya bê zerr ço zewac iz nêben, çîk iz nêben. Yanî o in tek zewac nîyo. Yo însun çi tira hes bikse başarılı yo. Eğer hes nîkewse nêben yanî. Ma iz lawikî ra hes kên, ma zon xwu ra hes kên. Yanî ez ene vaj yo di hîrê çar zon, zona ememen zon, tun Zazay ez çi nêvînen yanî. Zaten yanî Zazay ke ma şî gurbet id ma çi kerdin o wext ma şî, Zaza tay yew arkadaş ma Almanya mi zaf zorlanmış bîya, ya qe zorlanmış bîya. Kotim mi vîr, mi telefon kerdin, mi dayê xwu qal kerdin, Zazaca ez bîn rehet. Zon ma, yanî gerçekten ez zaf hes ken ya, ez çi qede vajîn. Yanî zon xwu ra hes ken. Wextê ke o te pers ma ken, hadî teber ra kunca ma şîn se, vun zon şima çito? Ma vun zon ma Zazakî, evet, yabancı dil ma, ma vun Türkçe. Yanî, çünkü çi tera gele temaşekar ma. Belki ana wa çoğuna zaf tuhaf karşılamış mek. Zon ma, ana dili ma Zazakî yo. Wextê ke o mêrik dayê xwu ra ben, çi ez kon, cinsiyet xwu, zon xwu, bay xwu, çi desta yena vat wa unu, wa unu qeyde bib. Nêben. Wextê ma dayê xwu ra bî, ma Zaza bî. Tabî Kurmanc, Kürtçe ez, Türkçe ez, Lazca ez, Soranî, Goranî, ama ma Zaza bî yanî Cenabê Allah. Ma Zaza bî domê dinya. Ma semê zon xwu xebat kên. Kes ma pîyoro zonu ra hes kên. Kesinlikle ez ene vaj, yanî o ki zû ez hes ken. Çünkü yo zû yo însun. Ez ene her roj zî vun. Ama yanî hani vun dünyaya gözümü ilk açtığım dildir. Benim en yakınım oydu. Ben onunla dünyaya geldim, o dille. O dilin tadını hiçbir şeyde alamadım diye ben Zazaca öğrenmeye şey yapıyorum. Bütün dilleri seviyorum. Zaten Turan Bıra, bütün diller değerlidir. Kesinlikle. Herkes dili için mücadele veriyor. Kesinlikle, kesinlikle. Dili için mücadele veren herkese selam olsun. Aynen, selam. Dostluk olsun. Kesinlikle. Sevgi olsun. Aynen. Barış olsun. Kesinlikle. Kardeşlik olsun. Kardeşlik olsun. Olursa bir şikayet, ma Türkiye'de, çünkü belki ay Türküz, Aynen, muhakkak yoldan, kesinlikle. Göçmen, evet, varsa, evet, ma vun o da ölümden olsun. Gele temaşekar ma. Zon herkes, herkesin kıymetli, değerli yo. Bütün zon ma değerli. Cayê ma Tirkî zî qal kên. Cayê ma Îngilizkî zî qal kên, kesinlikle, ma Kürtçe zî qal kên. Kesinlikle, ama kesinlikle, ma yo çî von se, ma Zazay. Aynen. Ma qey zon xo xebat kon. Kesinlikle. Aw qey zon xo xebat kon, ma hemin rê zaf zaf teşekkür kên. Aynen. Ma yo heywax bira vaj, bira bira. Vaj, bira. Heywax bira, heywax bira. Heywax, heywax. Zerrî ke, tamam, dêrik ma zî oyn, ma ke qerê, ti mi dima, ti mi dima. Baba rehber ti zî yo, bravo, bravo. Ti înçanik. Yok. Kot tu bîrsa tu çand eşke varse. Serkan ma. Hîna bigir. Bravo, bravo. Oğuz oğlum, Oğuz ben. Oğuz. Bu kadar. Tu xatir waşt, şî Çolîg ra. Ma nêşkay vajme meşo bira. Çolîgê ça, Almonya ça, ti senî şî, ti senî şî, de vaj bira. Heywax bira, heywax bira. Ti senî şinî ma vîra? Tu hadir eşt, tu hadir eşt in cigêr ma. Eywax bira, delal bira. Dayêm ha tim pers tu kena. Çimê cê de tim bermena. Ma senî vaj, ma senî vaj ti merd bira, zalim gurbet, hain gurbet, ha Almonya. Heywax bira, heywax bira, ti senî şinî ma vîra? Tu hadir eşt, tu hadir eşt cigêr ma. Heywax bira, kekêm bira, deha bira. Aşqê Çolîg tim tu zêr di. Kilamon tu, deyron tu, çiqas delal tîyo horti. Tu hema, tu hema can ver beşî bira. Heywax bira, heywax bira. Ti senî şinî ma vîra? Tu hadir eşt, tu hadir eşt cigêr ma. Heywax bira, kekêm bira. Delal bira, heywax bira. Bravo, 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 bravo. Bravo, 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 bravo. Zerrê cigêr mi tu ra henya. Bravo, bravo. Zerrê cigêr mi tu ra Hanya bira. Çiqî de haberê merg va, bira, bira. Raydor xeberê merg va, bira, bira. Saet tu weş. Turan, zaf teşekkür ken, birê mi. Wa zerê tu weş ib. Eyvallah. Saet tu weş ib. Teşekkür ken. Gele temaşekar ma, heywax bira, wa bitine temaşekar ma r bir. Wextik ma ene vac, merg herkes ir est. Kesinlikle. Kesinlikle. Wextik ma, ene wextik nêşt Turan bira. Almanya merdim ma bi. Aynı wext de şi, tu takdir ilahi merg. Ya. Ma va ser herkese cenaze yewme. Ya. O qede ez ina çi qede, mesela biz ina girot nişt. Ya zaf teşekkür kan. Ez teşekkür kan. Etya ma ard ulay, zaf. Ez ene var. Ez hala etki, ez zaf jeni ki, ez hala nume yok. Afermiş. Saat tüz başım. Ez etya bütün mergum var. Rahmê Allah werzena. Cenab-ı Allah çita dûn wa xêrî bid. Kesinlikle. İnşallah, Allah wa sabiriz bid. Amin. Wa ena kilama maz Avrupa'da, bütün ambazur, bütün... Kesinlikle. Kuştî arka goşdarê ma kên wa emnir şî. Ez ene vac, Turan bira. Gele temaşekar ma, Ramazan Bingöl la Vatê Ma. İnşallah nasip bise ina değerli konuk ma est. İnşallah. Şiirbaz ma, şiirbaz ma. Ez qayla wextik ma yo program viraşt, gele temaşekar ma. Yanî wa sirf sadece program bidîyen nê. Eg ma eşkên se ta goşê dinyat yo ombaz ma, yo dost ma, wextik goşna ma ser. Eg ma yo çilpî fîna sêr qelpî se, eg ma yo çilpî bî kot sêr qelpî se, eg ma cir ina yo dermon bî se, mar bes. Yanî ma wextik ume te bo bi ya hemen hemen yo saet ma program virazên, Turan bira. Ya. Ma qey xwu nêvirazên. Kesinlikle. Ma qey ziwan xwu virazên. Kesinlikle. Ma qey kultur xwu virazên. Verûnû ma vûn, inik pêra yên ma vûn, ayka ma dima yên wa vac. Yanî ma vûn se? Kesinlikle. Qey zon me. Yo birawo, birawo. Birawo. Ejber Ezîz vata, ma nistê. Eterafa ma wa binist, ayka yên. Tabii. Yanî, çünkü dêj ma, ma hemin ir yo. Kesinlikle. Dêj ma, ma dêj... Ya. hemin o. Kesinlikle. Wextik yo holêz bî, holêz ma hemin holin o. Ez ete gele temaşeker ma. Kubik ete ma piyese, ez yena zaf zaf cir silmo kena. Ete ra ma hin yavaş yavaş, Turan bira. Ma hin pênê program. Evet. Ez ama çeşit leşî yo, masaya ke. Aşın. Telefon, wextê tu, ama çi baş mesela, ez qedya. Ha, ma ga bermin, ga wiyin. Yanî, evet, hayat o kadar bir, ha? Ha, vallahi. Cenab-ı Allah, çok şükür, çok şükür. Cenab-ı Allah çita dûn wa xêrî bid. Wextê ki şi Almanya, oca tu çita dîyo se, tu çita kaş kese, tu xwu ra yanî işte. Tabii, bî zehmet toy çin Turan bira. Yanî, wextêk tu dî vûn, Tirk vûn, bülbülü altın kafese koymuşlar vûn, vatan vatan demiş. Maz vûn se. Kesinlikle. Aynen. Wextêk, hani tu dî vûn rızk tu şin ayrı yo çi. Ama wextêk tu şî oca ma qene warzî. Oca kultur xwu, zon xwu, ti ça ra ome, ti laj kumî, ti laj kum eşîrî ay xwu vîra mer. Ya, kesinlikle. Çünkü çi tera, yanî, örf xwu, adet xwu, cayk xwu vîra mer. Ya, kesinlikle. Ay ra ma ete vûn se, ena şîîriz, tu zerre xwu ra vat, Eyvallah. tu hol iz nişta, ez zaf teşekkür kena tu rê. Ez teşekkür ken birê mi. Allah razı olsun. Gele temaşekar ma, ez qayla ma yo, diğer, ez her programa xwu, Serkan birer ama yo, ina o ses, o vengî, ina o delal veng. Ma yê razî yo. Serkan ma tiz ina çita tu zerre ome, yo zazakî ama ha, ina yo çika hol. Ez bir mikrofon ista pêş birê mi? He. Tu ma vaj. Serkan ma vaj, Turan bira wa yo ez wi Tabii, vaj. Kesin. He. Tabii. Dayê, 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 bikesa mi wayê. Dayê, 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 bikesa mi wayê. Buradan bütün annelere gelsin, armağan ediyorum. Burada gerçekten, buradan Ramazan abime, Turan abime, bütün abilere, buradaki, gerçekten Yüksel abime buradan çok çok teşekkür ediyorum. Kendisi bize burayı tavsiye etti. Bütün Bingöllülere gelsin. Bütün arkadaş, evet, buradaki Avrupa insanlarına gelsin. Buradaki Bingöllü olan kardeşlerimize gelsin. Bütün sevenlere gelsin abi. Ma zaf teşekkür ken Serkan bira, gela temaşekar ma. Serkan bira, zerre iz ola, zerre iz temiz ya, wiz temiz o. Tu zaf temiz iz onay. Zaf teşekkür kena. Gela temaşekar ma, programa ma hin, yedi yedi ma ume peynî programa xwu. Ez etera, Turan bira, ez ona ti peynî, illa ki çend ap kelamo ti von. Ay ka ma guştarî ken, Turan bira ti se von, ti çita von, mikrofona tu bira. Eyvallah, birê mi. Özellikle ez ê vaş, yo saate ma yayın program ma kin kum waxt ku ma ra ayırmış ke, ez zaf zaf teşekkür ken. İnşallah yo program weş ma kiyo, inşallah şima tum iz guret. İnşallah ma daha hol program iz ma virazin. Ez zaf teşekkür ken piyo, milletê ma piyoruna, ay tira sulum şawem. Ez piyoruna hes ken, Avrupa, Almanya, her ca aya milletê ma Zaza esta. Ez sarî çimu ser nû lîtê xiser. Ez şima ra hes ken, Allah cahdê şima kerdi. Destek şima ez ma bikin, yani destek kesinlikle ma xwu vîra mekin, çünkü destek şima ra ma inşallah daha weş yo program çikin. Ez zaf zaf teşekkür ken şima. İnşallah yo xatê ma nibîya, ma af bikin. Zazay ma zaf olmuyor ama nişke qalbî ma idare ken yani. Allah'a şükür ne. Ne ne, Turan bira, ez zaf teşekkür kena. Tome programı. Eyvallah, teşekkür ken. Ti siba vana qeşin Almanya. Ez er şowa peyni. Wala er şowa peyni. Ez emşiz, qismet biman da yayın çike siba. İnşallah ez er cadı da qeşin Almanya. İnşallah ma uca hin devam ke. Yani, ya program ma uca ma başlı ke inşallah. Ben ahol ma vun yani. Gela temaşekar ma, programa ma, ma Turan bira kerd mesafir. Ma ga bermay, ma ga heway, ama çita bisa zerrê ma da. Zonê ma da, ma qey zon xwu, qey kultur xwu. Micadele ma o. Etera kuma guştarê ma ken se, Edirne ra, Kars ra, Avrupa ra. Ma vun se, ma sadece zon xwu ser, kultur xwu ser. Ma ha dawam ke. Ramazana Bingöl ra vatê ma, en penî sponsor ma ez hêna vac, İyi Gün Kuaför, Abdülkerim Akbulut, Murat Akbulut. Ve yedi sonra ser ez hêna vac, ha aynı cade. Aynı cade de dawam ken. Yiz qey zon xwu destek da. Mi verî se, mi va se, Abdülkerim amca tumumen remzun dehin a kanala xwu ayk. Se Abdülkerim amca, gela temaşekar ma. Ene wer kes bizon. Henzar hebe est. Di henzar hebe est, milyon est. Ez vuna sen, ma pîdî oca. Ma deston xwu bidîyemno, ma war zon xwuz, war kanala xwuz, çita ez ma bahar fêc. Çünkü ma mar biz, ma deston xwu bidîyemnon se, ma ben cihat. İnşallah daha o çik ben. Ramazan Bingöl'a vatê ma ete qediya. Temaşekar ma, ez etya, Keke Yüksel, Kültür Müdürü ma, Keke Selahattin, ez ete ca xwu kem marke a, ma ete programa xwu viraşt, ma ete yin ri zaf zaf teşekkür ken, ma silomon ken. Yiz qey zon xwu, qey kültür xwu, ete ca da ma. İnşallah ete ra pey, eg nasip bisa ma hin programa xwu yena ete dawam ken. Ma ete ra hena müdüriz, Keke Yüksel iz ma zaf zaf teşekkür ken. Emanet Allay, hol banê xwu, sarî çimon ser ma wo.